Khao lơ đa Luka lao nhắc lương bang ah Yôhan gon teng rit jup om, pă lao nhắc lương Phră Yêsu gon Nasaret. To yoh, Luka gai phưn khao lơ tơmkal yoh yŏ Yôhan gon tơmlar. Khani Yôhan gơ mơh gon tơmlar kơrloh đê̆ Phrachao, gơ yat mok son đa om Jorđen, ăn gon Israel pich hơrñăm hmăng tăng hơrñăm hơmmeq, yat ni ah gon thuk gon rơmang, gon rip hasi, pă tahan, or yŏ rot, ji răp rit jup om yŏ Yôhan. Mơh lĕ ah mơh yar khưan đa ni. Gon thơrni đê̆ hơrñăm seh ji teng hrĕch đa ngor hơmmeq đê̆ Phrachao. Sưng ăn jup loh đa om ni ôh. Đa bơng ngưan yơ̆ bưng gon Israel, or yŏ yoh ji răp pate bri mơh mun mang đê̆ đê. No nhang kham om Yorđen, hôch Phrachao gŏ mop wiăk ăn no jơmnăm ăn lon. Phrachao kơ ơi ăn no gai răp sai gơ hrưn, ăn no răk hmŭ kung hmŭ gang, ăn pơrhmăn neo lơ neo thrŏ yoh brom yŏ. Đa phap kơrloh sơnña hlem hmăng ĭ ji guñ lao gon Israel am teng hrĕch tam Phrachao mop ăn teng. Mơh lĕ, yar ni Yôhan tăng pao tơn ăn gon Israel teng hrĕch ngor hơmmeq, wer gai kham om Jorđen ni hơmmeq, hôch or yŏ thawai loh đê yŏ Phrachao. Tiam loh đê ăn lơ, yat kŏ răp neo hơmmeq sưng Phrachao phuam ji teng. Phră Yêsu pơnklê̆ loh dơ̆ sơndran đa om Jorđen ni, nham Yôhan mok ăn pich hơrñăm hmăng tăng hơrñăm hơmmeq. Năm Phră Yêsu ăn Yôhan teng đê̆ đê̆ rit jup om, ah siang hlian đa lawang lao: Me mơh kon đê̆ ŏ sưng ŏ răk, ŏ bo hơrñăm yŏ me sơrmơ̆. Kơrloh đê̆ Phrachao gi nă, kơlwă hlian mak mon đa phră kham phi hmăng đê̆ gon Israel. Kơrloh sơndran yat đa pheng seng nhong bôt 2, Phrachao bươn sơnña lao ji ah kasat môi gon rot khrok khrong đa mương Yêrusalem, ji rot pơnmut neo sua rai đa tơrđĭ krơng son sat pă tơng lôch. Kơrloh to yoh yat đa hlem Êsaya, mơh kơrloh lao nhắc lương Mêsia sah, gơ ji mơh gon răp sai, gơ ji rưng phuk pă ji han đen gon Israel. Năm Phră Yêsu răp rit jup om hôch, gơ gŏ yoh đa bri rai ranh bươn 40 mư, am mah am ưak hmơh, mơh ñam gơ ji bưp thŭk lơmak sơrmơ̆. Đa lương gi Phră Yêsu phuam teng hmưan năm gon Israel nhang yoh đa bri rai ranh bươn 40 nưm. No nư teng klưih am plah hơrñăm yŏ Phrachao, kă môt Phrachao. Nai Phră Yêsu sa nă neo hiua neo long, gơ plah hơrñăm yŏ Phrachao. Đưng ni lương gi bươn pơnklê̆ ăn guñ sah Phră Yêsu mơh gon gani, sưng ji tơm or lương đê̆ gon Israel ăn hôch đa kal mat. Năm Phră Yêsu yat đa bri rai ranh gai, gơ gŏ wer yoh đa kung gang Nasaret, khweng Kalile, mon gơ rinh khưan. Gơ yoh đa mon sum lum, hôch bang ăn gơ an đa phră kham phi hmăng. Gơ lar an kơrloh mon koch đê̆ Êsaya lao: Hơmmal đê̆ Phrachao yat brom ŏ, gơ tăng ŏ ăn đương khao lơ̆ khao dom yoh pơnmech gon thŭk rôk. Teng hmơh tăng pao tơn ăn gon thơrni đê̆? Đa rit đê̆ gon Jiu kơrloh lao gon thŭk gon rôk ji am mơh lưng kơmul nam ni. Nai lao nhắc pă gon am ah tha nă đa sang khôm, am lao ji mơh jơmkưn, kon nhĕ, gon jŭ, gon war, gon briăng hơmbrĭ. Sưng lơ̆ wir lưn ni gŏ ji mơh pă gon rơmang ne, hmưan dôk bưng gon rip phasi. Bang yeng gon rip phasi thơrni mơh gon lơ̆ hơmbrĭ, gon am lơ̆. Đưng ni Phră Yêsu gai rot gŏ yor no. Hôôc Phra' Yésu gaay aan tmbo' lav: Phra' Cav jong ô' yoh paav pkaat, an gôn bang klwt bang khrang bwan hlian klah, an gôn bang bwac kwp ñip bwan ah isla', hôôc an paav pkaat lav ñaak nwm swng Phra' Cav ci root jooy. Swng ci tèèng an gôn klah ah isla' meh nèèv smkhan smlap Phra' Yésu. Meh lè', Phra' Yésu phuam ci jooy gôn swng geey bwp nèèv cu' puat, bwp nèèv pngga', ge ci jooy no an klah pôn nèèv thrni', hôôc an no gaay meh knmôôy da' anacak hmmé' dé' Phra' Cav, swng Phra' Yésu lav ci tèèng an keet srme'. Yat yoh Phra' Yésu go' rèh dé' cmbro' 12 gôn da' bwwng sit dé' ge, an meh gôn tm'oor, an no jooy ge tèèng knaal viak gni'. Hôôc léék 12 gni' go' prnè séh jan jwa Israél 12 jan jwa. 'Nay 12 gôn thrni' gay am meh gôn ah swsiang, ah thana' le' 'naam me'. Baang gôn meh gôn sook ka', baang gôn go' geey rip phasi an anacak Rôôm dé', hôôc gay hnoong ah gôn geey k'môt 'nam gôn Rôôm root khrôk-khroong. No thro' ci yat rôm yo' am bwan. Meh lè', Phra' Yésu ge cu' tm'oor gôn bang bay dé' pa' sattu swng yat ruam yo' am bwan gni', an no vér gaay le' yo', yoor sah da' anacak dé' Phra' Cav bwan dé rèh no thrni' an gaay ruam yo' meh knmôôy. An gôn gme' yoh hrèc Phra' Yésu, gôn gni' ci ñoom pnhla loh dé, guut da' lbôp dé' lôôk hmmé'. Phra' Yésu tang 'mook soon tmbo' lav: Bo gôn thuk gôn rôôk go' ah dé dé' hrlo' suk, yoor sah anacak dé' Phra' Cav meh dé' bo. Bo gôn ôôr yaam da' kh'ni' go' ah dé dé' hrlo' suk, yoor sah bo ci bwan khraayh bwan sndeh. Hrlo' suk meh dé' gôn swng briang sr'oh yoor dwwm ô'. Nam me' briang sr'oh bo yoor bo dwwm ô', bo ah dé dé' hrlo' suk. Phra' Yésu 'mook an bwwng sit dé' dé rak sattu, an ah hrñwam vahvaang cén briang viir, pa' tèèng le' yo' gôn swng no am gu' dé. Pnklé' hrlo' trnèèm pa' an aphay no dé'. Gi meh vithi swng briang am ah me' tèèng. Phra' Yésu am bwan soon 'naam ni' hrwn, 'nay hnoong snña lav ge ci tm'oor yoh, ge ah hrñwam vahvaang srme', ge ci an aphay pa' rak sattu dé' ge, ge ñoom haan, ñoom sla' loh dé. Lwang da' hlém Luka toon knswt gi ñak hrñwam srme'. Phra' Yésu oor sit dé' ge baang gôn yoh da' môk, ah sèèng trbah dé' Phra' Cav hmwan puut pnklé' hlian. Hôôc da' c'man ni' loh dé' Phra' Yésu go' pnhla. Hôôc ah gôn tmlaar dé' Phra' Cav baar gôn root pnklé' hni', meh Môôsé pa' Éliya. Meh lè', sna meh gôn tmlaar dé' Phra' Cav ngwan ñaam ye', swng sna go' geey bwp sèèng trbah dé' Phra' Cav da' knduur môk hmwan yo'. Hôôc Phra' Cav go' srô' hlian da' puut ni' sah: Gôn gi meh koon dé' ô', an hmñèng ge em. Luka cu' 'mook an i' 'nêêng lav Phra' Yésu meh gôn tmlaar jông swt, ge meh krloh dé' Phra' Cav swng root coro gôn Israél. Sno pé' gôn srô' pr-ôôm yo' lwang swng Phra' Yésu ci tèèng nam ge root da' mwang Yérusalém. Hôôc ge ci yoh tèèng hmeh da' hni'? Ge ci yoh da' mwang hnam, swng ci khrôk-khroong meh ksat srme' dé' gôn Israél, 'nay gay am meh hmwan maak gôn trget uun. Hôôc knaal viak dé' Phra' Yésu Khrit da' Kalilé go' swt da' khi 'nê'. To yoh khaav le' da' hlém Luka go' prko lav ñak ngoor ja' ôm vaang, swng Phra' Yésu ci yoh da' mwang Yérusalém.